C'est urgent, alors venez tout de suite et je vous attends. C'est Alphonse qu'elle a perdu sa tire. Petit, frisé noir avec une longue queue. C'est pas la première fois qu'il sauve, mais ce coup-ci, ça fait une semaine et i n'arvient pas vite. Ben oui, oui, qu'on va vous la retrouver. Allez, je vous attends. Quand il aura le bras à ses nerfs, elle prendra même à Jésus. Entrez. Ben, aujourd'hui, ça n'arrête pas. Déjà, vous, eh ben, vous pouvez vraiment pas vous passer de li. Asseyez-vous. Eh ben, madame, figurez... Moi, on a tiré, mieux ça ira. Laissez-me me concentrer et regarder dans ma boule. Comme ça, il s'est sauvé depuis une semaine. Mon Dieu, ben, je n'y ai pas encore rien dit. Puis, il y aura une semaine demain. Vous aviez laissé le porte ouverte ? Non, mais ça pas gêné pour l'ouvrir. Pourquoi qu'elle ne connaît pas, un rouleur pareil ? Ils suivront un tien avec un capiau. Même sans, enfin, ils ont quand même besoin d'un peu de liberté. J'ai bien l'impression qu'il est dans un café. Dins un café ? Oh, c'est bon, il est pour tous, lui. Oui, je sais. Elle va me la retrouver. Est-ce que d'habitude, on vous le ramène ou il revient tout seul ? Ah, ça dépend. Eune fos, i ténot plus debout. Ils sont mis à trois pour le soutenir. En général, i arvient tout seul. Bon, résumons-nous, hein. Fugueur, fréquente les cafés, revient tout seul, un caractère indépendant, c'est certain. Comme ça, c'est un petit frisé noir. Hein, frisé, faut dire, oui. Avec une longue queue. Eh ben, je n'y ai quand même jamais mesuré. Eh ben, comment qu'elle peut savoir ça ? Et quand il rentre, il est content de vous retrouver ? Ah, oui, il est content. Et il balance sa queue en vous... Eh ben, dis donc. Il a pas gramint d'appétit ? I minge pas gramint, il fait du diabète. Ah, il mange trop de sucre. Et quand il sauve comme ça, ça li prend d'un seul coup, un besoin d'évasion. Il y en a qui sont en chasse dans le quartier ? Ben, lui, il n'a pas besoin qu'in sonne l'ouverture pour se tirer. Ça lui prend comme ça d'un seul coup, principalement quand il a touché le quinzaine. Toutes les quinzaines ? Ah non, hein. Il faudra pas, on ne vivra plus dans la baraque, on sera comme quien et cat. Forcément, mais assez discuté, vous le retrouvez, n'est-ce pas ? C'est pour ça que vous êtes là. Autrement, si vous ne pouvez plus le supporter, s'il est vraiment malade, faites-le piquer. Hein ? Le piquer ? Alors, alors, calmez-vous. Si vous en avez marre de le voir courir, faites-le couper. Et puis, le bol et le sanguinaire à faire la boule vite, comme... Alors, alors, ça y est, vous verrez quand il sera rentré dans ce nid. Allô, oui, c'est moi, Madame Léa. Vous l'avez retrouvé ? Où ? À la SPA ? Bon, merci, madame. Et alors, on a fait l'intéressant. On a fait son petit numéro. Qui c'est qui vous envoie ? Madame Irma ? Ben, qui que ça arrive, elle a... Une concurrente à moi qui lit dans le marc de café, l'ancienne méthode, mais je vois clair dans votre jeu. Ah, ben, il sera temps de voir clair, parce que moi, je vois quelque chose et je voudrais retrouver m'n homme, au but, après, c'est tout. Et c'est pour ça que vous m'avez fait perdre mon temps, pour un homme, un de perdu, dix de retrouvés. Ouais, un de perdu, dix de retrouvés. C'est ça, mon retour d'affection. Ben, t'as 10 minutes, moi, et je vais vous le montrer, mon marteau. Au secours !